Hello ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona, ripengrang. Da·alni tarikde ian 6 12 month 2025 mo. De, ripengrang, da·alnaba anga na·simangna isapko ra·baaha, jemangan angni formulako kal·na skachim, na·simang kal·na gita man·aigenmo. De, da·al angni formulako on·atna skang na·simangna, jemangan mijalni resultko man·kujachim, na·simangna mijalo first-ode baita kal·a. First-ode 44 kal·amo. 44 kal·a. Second-ode baita kal·achim. Second-ode 10 kal·abamo. 10 kal·a. Da·ode first-oba na·simangna anga 44 on·a gnang. Second-oba ian 1 ming 0-ko anga na·simangna house on·a, uan namen 100% success ong·a first-oba second-oba mo. Jemangan na·simang first, second ra·a, uamangde man·enggen. First-ode na·simangna 100% ia nambalan, 44 dongamo. Jemangan pial nambaloniko nie ra·a, uamangde man·engnaba donga. Ia antide na·simangna anga Mongolbaloni sal jringjring ian Skulbalona salbride namen success ong·e man·enga. Da·o salsahanjokmo, da·alan last-gipa ia antinide. Jemangan na·simang angni isapko kal·na ska, na·simang kal·na gita man·aigenmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikengchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Mijalo anga na·simangna jumangkoba namen aganatachimmo, wakara matchuko gitok rengo chikenga, matchu bi·sako niming aganachim. Uan na·simangna 44-nikosa nikakonmo, jeba ong·bo. Anga na·simangna mijalo dingtang dingtang dake pi·ataha, indiba jemangan angni jumangko pi·e ra·a, direct-an na·simang 44 ra·na gita man·genmo, indiba anga isapo 44 man·ani gimin na·simangna 44-kode on·atamo. De, ripengrang, da·alni isapde anga ian house-oni on·atchenggen, jemangan house-ko kal·na ska, na·simang kal·na gita man·aigenmo. Da·alni house-ko on·angna skang. De, da·ode anga na·simangna da·alni house-ko on·ataigenok. Da·alni house-de anga na·simangna 9-ko man·ane. 9-ko man·a, 5-ko man·amo. Ending-de 5, ending-ode na·simangna anga 3-ko man·amo. 3-ko man·a, 7-ko man·ane. De, da·ode na·simang jemangan da·alni house ending-rangko na·simang kal·na ska, kal·e nibomo. Da·alni house-ode anga na·simangna 9 ming 5-ko on·atenga, angni isapko, angni formula-ko mo. Da·alni ending-de na·simangna 3 ming 7. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na ska, ming 12 guti ong·katgen. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na ska, tari kal·aibomo. Skanggipa na·simang uniko 95 59 dake kal·bo. 37 73, 35 53, 97 79, 93 39, 57 75. Iano na·simangna ming 12 guti ong·katgen, jemangan tari kal·na ska, na·simang tari kal·aibomo ino. House ending-oniko tari kal·gipade, na·simang salantin tari kal·aibo. House ra·gipade, na·simang salantin ra·aibomo. Indiba direct number, hit number-ko ra·giparang, jemangan na·simang kusi ong·ode direct number, hit number-koba ra·bo. Jemangan ra·na ska, ra·na gita man·aigenmo. De, ripengrang, da·alni pial number-ko anga mingbonga select ka·e ra·baenga da·alba. Da·alni pial number kal·jawa inode na·simang jekoba kal·aibomo. Anga na·simangna pial number-ko mingbonga select ka·e ra·baa. Da·alni pial number-ode 55, 66, 77, 88, 33 mo. De, ripengrang, da·alde na·simang jemangan ra·na ska, anga ia da·alnikode na·simangna ia 77-ko on·atenga, ia 66-ko on·atengamo. Jemangan pial nambar kal·na skachim. Jemangan pial nambar kal·na ska, nisa kal·na skgiparang dongode na·simang kal·e nibo. Haida indiba mijalrang, mijal pial nambar re·baani gimin re·bajanaba dongakonmo. Haida basakobade na·simana salgniba joljol kal·aia. Pial nambar kal·nagiparangde na·simang iakon angni pial nambarkode kal·e nibomo. Haida ong·genma ong·jama, indiba na·simana pial nambar kal·na skgiparang ong·ode kal·e nibo nisa, angade mingbonga select ka·e ra·baa. Jemangan pial nambarko ra·ja, na·simang direct nambar, hit nambarko ra·na gita man·genmo. De, da·alode na·simana anga da·alni direct nambarko mingbonga select ka·e ra·baenga. Jemangan direct nambarko ra·na skachim, na·simang ra·na gita man·aigenmo. Ripengrang, da·alni direct nambarode Da·alni direct number-ode anga 8 house-oniko select ka·e ra·bane. 82, 85, 80, 81, 86. De, daode ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·gen. Ia 81-de mijalni jumangmo. Anga na·simana 81-ko pi·achim. Indiba na·simana ian 1-de 1 re·baha. Second-chi 0, 10 kal·ahamo. Na·simana ian second-ode anga na·simana house-ko 1 ming 0-ko on·a, 1 second-oba na·simana namen success ong·e man·amo. Daode na·simana ia direct number-onikode angni isapni gitamo anga na·simana 86-ko on·atenga, ia 82-ko on·atengamo, jemangan ra·na sika, ra·ebojok. Dao anga na·simana hit number-ko on·atnamo. Da·alni hit number-ode, jemangan hit number ra·na skiachim ra·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode 60, 63, 68, 69, 62. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unikode na·sima ia 63-ko ra·e nibo, ia 68-ko ra·e nibomo. Jemangan ra·na sika ra·e niaibo. De, da·alni hit number-rangde iarangan, jemangan ra·na sika ra·ebojok. Dao anga na·simangna jumangko sualatnamo. Daode saksa mande me·chikma. Saksa mande me·chikmara maiakana, biara bi·sa ba·eming, bi·sa ba·e me·chik bi·samo, bilsisa jabrirangsan ong·aengakon bi·saba. Indake daode iko ba·e angmitingo, bini sambakora chipu manggni dal·a dal·a malangenganamo, malpakangengana. Daode ia chipuara ia me·chikmakora chikjanamo, chikjana. Ia aganenga, nang·ni sambaode chipu dal·ani aganora manggnian chikgija malangengamo, chipu nama da·nang neming mitelengamo. Indake nika. Ia chipu manggniko nikode na·simangna haida pial nambalan kal·taigenma. Pangnan jurako nikode na·simangna pial nambar kal·amo. Jemangan pial nambar kal·na sika na·simang all pial ra·na gita nangjawa, anga mingbonga select ka·e ra·a, on·atamo. Jemangan pial nambar kal·nakode na·simang angni select ka·e on·atbako ra·na gita man·gen. Daode chipude 7 re·aia. Chipude 7 re·a, na·simang double 7. Double 7-de na·simana 14 dakeba ra·bo. 14, 7 chang 2-de 14. Na·simana 14-koba ra·e nina gita man·gen. Jemangan na·simang jumangko pi·e ra·nakode ra·bomo. De, mijaloba anga na·simana jumangko namen pi·e on·atamo. Mijalora wak mangsa matchuni gitok rengko chikangani gimin na·simana ian wak babri, matchu babri dake kal·jok. Indiba anga na·simana pi·sra dakataia. Jemangan na·simana angni isapko ra·a, na·simang isapko ra·giparangde pial nambalo mijalo double 4-o 100 percent success ong·amo. De, salbri ong·enjok, da ian tiude na·simana Monggolbaloni ian Sukrobalona mo, salbri success ong·enjok. Jemangan na·simang angni isapko ra·giparang ma·siamo. De, daode anga na·simana jumangko name rongtale aganata. Ian chipu manggnide double 7 ong·aigen. Ian double 7-ni uiko plus ka·e kal·oba na·simana 14 mo, indake kal·bo. Na·simang haida 4 ge·gni dongani gimin 14-ba kal·ainaba donga. Jemangan kal·na sika, kal·aibomo. Dao anga na·simana pangnan isapko on·chenge jumangkoba sualatronga. Jumangba basakobade ong·gen, basakobade ong·jawa. Indiba mijalode jumang gitan kal·amo. Aro anga isapkoba man·a, na·simana double 4 on·a gnang, mijalni isapomo. De, ripengrang, da·alni video-de rangsan, nisoba sakantiko mitela.